Loron di'ak ba maluk sira hotu. Hanesan ita hotu hatene katak sei hela tan loron hira tan Timor-Leste sei marka istória foun nu'udar membru plenu foun ba iha família ASEAN. Ho nune'e, ba edisaun Dalan ba ASEAN ohin loron nian, Tatoli sei aprezenta ba imi hotu kona-ba perspetiva husi autoridade lokál relativamente ho Timor-Leste nia adezaun ba iha ASEAN. Tuirmai ita akompaña. Hanesan lideransa komunitária, primeiru, orgullu tanba Timor-Leste bele tama ona ba ASEAN iha 26 de outubro. Maibé mós hanesan lideransa komunitária, hanesan autoridade iha suku ida, primeiru maka ita mós tenke haree setór hotu-hotu, liuliu setór agrikultura, turizmu, ekonomia, infraestrutura, ne'ebé maka iha lubuk boot ida ita seidauk rezolve, presiza mós governu no estadu tenke tau matan ba ida-ne'e para bainhira ita atu sei adere ba iha ASEAN, buat hotu ne'ebé maka liuliu fasilidade, no mós setór agrikultura, ita iha bele dehan kompletu ona. Setór agrikultura, oinsá para ita bele redús importadu husi liuliu iha Vietnam, Laos no Tailándia. Segundu, hakarak mós hateten katak bele mós dezenvolve ita-nia fatin turizmu sira, bele hetan ona rendimentu husi ne'ebá, hodi dezenvolve ita-nia nasaun ida-ne'e. Tanba iha fatin barak, fatin liuliu fatin turizmu, barak liu mós seidauk dezenvolve. Agradese loos, tanba iha tempu naruk nia laran, Timor-Leste berjuang loos atu hakarak tama duni ba ASEAN, maibé konsege ona iha nonu governu, esforsu maka'as no ita bele tama ona iha ASEAN. Maibé ne'e kompetisaun boot, presiza ita hotu-hotu servisu hamutuk, no mós joven sira presiza estuda maka'as, tanba ne'e ita halo kompetisaun. Ita kompete maka'as, no liuliu ita-nia rikusoin sira, ita mak proteje, atu nune'e ita mós bele, wainhira ita tama iha ASEAN ne'e, eventu boot ruma ne'e ita sempre partisipa. Mas ita lori saida mak bá hatudu iha ne'ebá. Entaun presiza ita-nia esforsu maka'as atu nune'e bele proteje ita-nia rikusoin sira, liuliu ita-nia oan joven sira, ita tenke eduka sira atu nune'e bele dixiplina hanesan nasaun seluk ne'ebé ke ema iha esperiénsia maka'as ona, ita foin tama, ita presiza aprende liután buat ruma. Liuliu ha'u sei rekomenda barak liu ba na'i-ulun sira, atu na'i-ulun sira maka bele servisu maka'as hamutuk, no labele sai oposisi ba malu, atu nune'e bele eduka jerasaun de Timor ninian ne'e, bele sai jerasaun ne'ebé di'ak iha futuru, atu jerasaun mai fali ne'e, sira-nia hanoin katak atu foti Timor ba oin, mas labele hadau malu no labele buat ida ne'ebé ke, hanesan, balu esforsu daudaun, bá tiha, mai balu mai sobu, ne'e ladún di'ak. Presiza mós husi na'i-ulun sira tau matan malu, no sira mak fó liman ba malu, servisu hamutuk, atu nune'e bele hanorin populasaun ne'e sai ema ida de'it iha Timor laran. Agradese tebes, maski governu troka malu, maibé programa ne'ebé maka benefísiu ba povu, tenke kontinuasaun, para bele lori povu ne'e moris di'ak, liuliu ita adere ba ASEAN. Ba internet hotu, liuliu povu doben Timor-Leste, ita tenke servisu maka'as, kria kondisoens, liuliu ekonomikamente, iha ita-nia nasaun, para bele ita halo kompetisaun, iha ita-nia nasaun, i lakleur tan ita bele adere ona ASEAN. Ne'e hanesan odamatan ekonomia ba Timor-Leste para bele dezenvolve nia ekonomia, bele liuhusi ASEAN. I agora ita tama ASEAN presizamente ita-nia kooperasaun ho ezijénsia ida. Ita iha konsensu ida para oinsá para ita koopera ba tama ita-nia baze ne'e para bele ita kria ne'e buat ruma. Ne'e para parseiru internasionál sira tama mai ne'e, ita tenke toma baze ne'ebá, hodi fó kapasitasaun i fó benefísiu kooperasaun iha ita-nia komunidade para moris i tuir dalan ne'ebé maka ita-nia país demokrátiku ne'ebé maka oras ne'e iha ona, iha nia la'o ona ne'ebá. Tanba sira-nia esperiénsia, sira-nia luta ba liberta povu, nune'e mós ita Timor tenke tuir banati ida-ne'e para atu oinsá mak ita bele ba oin. Tanba ne'e mak ha'u-nia garantia, ne'ebé maka ita agora atu sai hanesan membru ba ASEAN, ha'u kontente tebes tanba luta libertasaun ba país, ita bele dehan katak ita mós hetan ba kooperasaun ho bilaterál, ba país hotu-hotu ne'ebé maka bele tau matan mai ita mais menus. Adezaun ba ASEAN ne'e importante porque nu'udar nasaun Timor-Leste, nu'udar nasaun soberanu, ASEAN ne'e, atu tama ba membru permanente ASEAN ne'e, ne'e importante porque organizasaun ida ne'ebé husi ASEAN maka organiza, i ita rasik mós tama iha ne'ebá, Timor-Leste mós tama iha ne'ebá, tanba objetivu oinsá mak ita bele dezenvolve ita-nia ekonomia ne'e la'o ba oin, presiza liuhusi dalan ida-ne'e. I parte hotu-hotu, ha'u hanoin Estadu Timor-Leste iha obrigasoens atu tama ba adezaun ba ASEAN ne'e importante, porke ita labele sees husi organizasoens sira-ne'e, porke ita pertense ba área ida de'it.